Hune' heb' q'inalil ti' xin kaw lanhan jilni paxoj munlawom yet Skonhob' Ab'xub'al Popti', b'et txahlob'al Yinhch'en ay txam konhob' Xajla' ti'. Ta chal tu' lanhan jilni smunla paxoj heb'ya', lanhan samlax paxoj b'et hune' txahlob'al ti', kat xin stz'unlaxoj paxoj te' te', tx'ihalej te' te' stz'unlaxoj b'et hune' txahlob'al ti' chal tu'. Tx'ihal paxoj mak ay paxikoj stz'ajoj hune' munil ti' kaw lanhan yijni paxoj sb'a tinanh xin, yu haxkami ay paxikoj yip ha' nhab'. Yaja' yunhe kam johtajnhen yab'elxa yib'anhiloj hune' munil ti' xin. Mam Santiago, wak'am tato cha tijb'axiloj ninoj jab'e tzet kaw xu st'inhb'al hune' munil ti'. B'oj xin tzet nino yilb'e nhah munil yet Skonhob' Ab'xub'al Popti' yinh hune' munil lanhan yijni sb'a ti'. Mak tet xu yiche ti' mato mak ch'ijb'al yinh jalni, nawi ti' yul nhah munil xok stz'ajoj ni'an ko nab'al jalni. Haktu' xu jichenkanh, ay ya' swi'al Skonhob' Ab'xub'al Popti', b'oj ijb'alom ha'. Xi'ni stxolil munil jalni, haktu' xu jijb'anto ko b'a b'ay ni'an ehob'al ch'allax Yinhch'en yu ko tz'unni nixhte te', haxin wal kam chyaxb'ilo sat tx'otx' jalni. Ha' yet tu' yib'anhiloj yilb'e, hab'ab'el nahi, ha' ni'an chjet k'ulnhe, ko nani ti' nixhtej txahlob'al eta tinhchab'il kanoj. Skab', tato x'ay te' te' sat jalni, ch'ixtanhwi, hune'xa xin eta johtaj tato ay b'ay lanhan sk'aykanilo nixhte te' yu yek' anma yinoj hayo jalni, xjoche paxo tato xyaxb'ilo sat yib'anh q'inal, chal tu' ham hune'xa tu'. Xjoche yu ko kolwa ko nino yinh tzet yeko sat yib'anh q'inal tinanh, ham hune'xa tu' yilb'e, b'oj xin xjoche paxo tato chonh ajapno b'ay nixhte ehob'al ti', chewchotajnhe, ay nixhte te', ay nixhte no', ham tu' xjoche jalni. Mak taj kaw aykoj stz'ajoj hune' munil lanhan yijni sb'a ti'? Xja'ko stz'ajoj ko nab'al haka' munlawom yet Skonhob' Ab'xub'al Popti'. Ja'paxko stz'ajoj heb'ya' yet kapiltu, heb'ya' b'ay xq'anlo nixhte te' x'ay sat tx'otx' jalni, xin x'ok pax heb'ya' stz'ajoj yet oficina forestal yet kapiltu, heb'ya' xkolwa paxko heb'ya' jalni, heb'ya' x'ani yumal haktu' xu yelti te' te' b'ay watx'eb'il jalni kat yay sat tx'otx' tu' xin. Kaw xpohelti ham jenapaxto yinh mak taj xkolwako yinh hune' ni'an munil ti'. To sb'ab'el to stz'unlo te' ti' tinanh, mato ay te' tz'unb'ilxa tik'a yu yalanhto tu', b'oj xin hayeb' sb'isil te' lanhan stz'unlo ti'? K'ulmi ko nani pax ti', tato ni'an munil ti' ta ayxa syoxeb'xa ma hab'il yichinat ti', xonh b'ey ko q'ana' nin te' tet ya' alkal jalni tato ay nino te' chu skolwako ya', haxin wal ch'a'lax nino yijatz nhah munil yet Skonhob' Ab'xub'al Popti' tato chilwe yinikanh smay spixan nixhtej ehob'al, nixhtej txahlob'al jalni, yuxin haktu' xu syelax jet yu ya' síndico yet kapiltu, tato chu Skonhob' Ab'xub'al chu yanayoj te' te' hakana' soylaj ni'an ehob'al yet Yinhch'en ti' haka' hakpaxtu' ye te' Tz'uy Wakax yet tax syoxeb'xa ma hab'il jichen ha' ti' jalni, yet tumb'i xjilwe janayo hayeb' nixhte te' tu', ta ham hok'alo te' jalni, 100 k'itan nixhte te' tu' xonh b'ey ja'ayo Yinhch'en, yaja' johtaj paxo tato ch'ojni x'elko yu tzet ye yu yab'il pax xol jalni, ta mach xamlo te' yinh ko haka' yetwanoj ye jalni, yet tumb'i tu', yet tumb'i x'aykan te', mach xamlo te', haxa hunxa hab'il ti' xin xjilwe ko tz'ajb'anayo ninxa te' sat ti' ha' ni'an ehob'al ti', ta kab' ciento te' x'ay hune' tz'ayik ti' jalni, oximi xin ch'ok nino yip ko nhab' kat skawxi te', ham tu' xjet k'unhe. Y nhah munil ayko yinh sk'ul ta chu yaniko nino smay spixan nixhtej ehob'al, nixhtej txahlob'al eta tinhchab'ilxa kanoj, johtaj tato tx'ihal nixhtej b'ay ch'ek' heb'ya' mam ichame sq'ajab'a' sb'a, sb'ana' skawil konhob', skawil tz'unub'. Nixhtej munil ti' mat nhe ko chukiloj lanhan jichenkanh jalni. Ay paxko heb'ya' txahlom yintajiloj, yuxin xja'pax yuch'an tiyoxh tet heb'ya' yet kapiltu, b'oj heb'ya' munlawom yet kapiltu jalni, y munlawom yet Skonhob' Ab'xub'al, oximi xin nixhtej tzet xju hune' tz'ayik nanh ti', chij sb'a, ch'elwanoj, haxin wal ayte mak ch'oko pax tzujnoj jinh jalni, kat jetb'inhenoj ko b'a jalni, kat kam ko lajaniko nino, y janayo nixhtej te' yu swatx'ilo nino sat yib'anh q'inal.